Wangpeng hajai taphai wok me e taphai tu tiapu ngaolan awang pa me, West Bengal me awang wana lamnyu lam ang me kia, aham mi khao kia, yongpu country ngonang West Bengal a, iman jeng main town a, iman jeng city a Kolkata ngonang, tau nyui me Muslim lan lengpu, Muslim lan lipu sokali ngoyang ke Mamata Banerjee, tau woi wante lamna me yoppu to sokali lana ye okpe ngoyang ke. Hangnai si ma lamna me ta yop se aoyin minister MLA ye chi kema chief minister e kema. Tau me iman te vote ye han phama se, Muslim lan ne vote ye han phama se, iman ha ke nyampu chingne se kek so ye ngao pe. Wangpeng khodok tengoi se Muslim lan lam ang me ke yop pe ngoyang ke siang ke. Iman yop wante traffic police lan ne kia, kali ke nui tamba tin ngoyang ke siang ke. Hama, tiang ana pu Chief Minister ba la, pai yang pai ma i ngao keng ha ke liang ke, lam na, lam ma awu yup yu kham lak, yup hu kuma yup nok me, ya che kuma, ha ke playground ma yup lak sa yang ke. Tau cheng na, tani, West Bengal jeng Chief Minister la pa nyeng tampu kia, West Bengal ma ngopu Muslim lan ground ma, nyedem hunpu, nyedem wun lak ground ma iman pa yang yop yang ke, awante mapu kata lan tong wante, yong mai ngoyang ke, awang wana lam na ma yop wa, yong sem ngoyang ke hiang pa ground ma. Haki nyu yo wo to kata tu ye bok pa, iman o ke lam na ma yop wa, mong de mai yang, mong toloi ye mai pa ngoyang ke hiang pa tani, yong mong toloi de mai, iman kawang de ke yop kham ngoyang ke se, West Bengal ma ngopu Muslim lan ne ipu ke sing na tamnang. Nyi supu ba ma, America, Oman semenpu country to tani nyam sau pu ngao. Iman ngao ye chai kema, pum keplak ai se nyam sau yang ke. Hawante, tawa hangne ipu si nu Oman heng USA nyi pa ma, hang hi pa semba mai ne ngopu si si kema. USA awang pa kadong nyuma partnership, phei lei pu partnership se nang semba mai ne tampu. Haki tampu USA jeng first partnership, awang pa partnership, awang pa semba mong jam ne Oman country ngoyang ke siang ke, wangpeng khodok sau demu. Tau tani, Iran lan na, Oman hiang Iran nyi jemyang a toll tax, tau ocean a Strait of Hormuz, imnyi pa ma bu Oman hai Iran nyi pa ma bu yeng jing, tau ma ocean a yeng len kem lak e, tau yeng len da tax ya lak se Iran lan na iwan da. USA President Donald Trump iwa Oman o Iran phai haki a toll tax ya kema Oman do pum keplak se nyam sa bu ngao haki yang ge. Lem se bu ba ma Facebook, WhatsApp, hayang Instagram. Taula lem chun balan cheng na mayang bu ngao ye mai bu ngunang. Taula lem malik lan na. Tau WhatsApp Plus, Facebook Plus, Instagram Plus layang a. Tau ma lekeng te ngen sing hai ngen ya yang a. Iman a tau chun na tamlak. Cha chang bang ji mobile recharge na meng bu kia se tani haki yang. Hama WhatsApp hayang a Instagram hayang a jam no Facebook chun bu. India seng man balan e bu a WhatsApp chun bu lan sa America jeng population phai nui sepong seng onang se India ngunang. Tau jeng na sa India seng man balan a WhatsApp se chun bu, Facebook se chun bu, India population nu yong bu khai ma, haki a India siong se chun bu ngunang si nang kadong ni me. India tok phai da, China ngunang hayang bui, China WhatsApp ye chun. Iman a, China lana iman a, iman WhatsApp bu iman leng yang a, iman WhatsApp te WeChat si nang. Tau ki bu chun nang, Google lu iman a, America leng bu Google ye chun, iman leng bu Google hai chun nang. Ani ba jam YouTube bu America leng bu ngunang. Tau la lem bu la lem America leng bu ngunang. Iman invent na meng bu ngunang. Tau iman a, tau ngai bu ngunang. Tau jon kema America shao meilak yang she, China pa, iman country jing toinan, iman country jing YouTube, Google, üne-o, Facebook, shimlampe iman country lingpu jonang. Hüyangpoi, India pa, America lingpu toisa hüke jonpu ngenang she ipu hüke shingne tamnang. Hüme Facebook Plus she leiyange 383. 383 hüke-e lekeng te yahlak she ipu ngenang, Facebook jonpalan te. Ünepa jam, WhatsApp jonpalan te 287. 287 hüke-e lekeng te yahlak she ipu hüke ngenang. Ünepa jam, Instagram jonpalan te 383, 383 hüke yahlak she ipu ngenang. Hüme Facebook jonpu India me kahta shangtoi phongpu-a 37 crore 50 lakhs ngohnang she, India me Facebook jonpulan hüshenne kahta shangtoi hüke ngohnang she inang. Ünepa jam, WhatsApp jonpu-a 85 crore tengoi she ngohnang she inang. Ünepa jam, Instagram jonpu-a 37 crore 20 lakhs hüke ngohnang she inang. Peli shepu me, tenyih teman moilan mongmeilak ngao ja ngohnang, teman India fighter jet, fifth generation jing fighter jet shinang. Jing nga shepupa shinang, tüopa fighter jet India lingne kongwang ngohnang shinang, tüo min-a Advanced Medium Combat Aircraft she tüo linpu te kemelak shepu ngenang, tüowa sokali-e ling ngohpu hüyangpoi tenyihpa tüo fighter jet linglak jingne private company te phayangki sheyangki. Tüome Tata company ja shepupa me, nyi shepupa me Larsen Toubro, lüm shepupa me Bharat Forge shepu ngenang. Iman lüm company sheyange tüo fifth generation jing tüo fighter jet, hoklin, tüo linglak shepu ngohnang. Tüo lingne kongwang ngohlak shinang, sheyange tüowa wangpeng nyi atha, wangpeng nyi lekeng wok mong me tüowa iman-e linge sholak she ipu ngenang. Ünepa jam, tüo linpu linge sho yange tüo meiya she ne pu nyüolak, tüo me mei kema iman-e yonge ngailak shinang, English ngao me mass production shinang. Üno meiya she ne ling nyüopu, kek ja nyi. Tüo ling nyüopu tepa prototype shinang. Tüo prototype shepu, tüo success ne meng kema, tüo mass production yonge tüo lingyange India economic ku mei tailak ngohnang. Hangne India tüo kih-u linpu ling ok kema, ülao country lan peiyange saklak, India haklak ngohnang. Tüo jingne she, tüo linpu lingpalan jing no, teman-o, yoi nok jing sha na yejepa, India woipalan jing no, India jing scientist jing no, tüo company lüm, tüolan jing no teman moilan-o yoppum jamlak ngohnang. Hangne India üshang mei kümnak she iman hahshoyange, üjenglan üyeng shaipu noi teman mohlak ngohnang. Tüokhema iman jing no teman yoppum me jamlak pongpong yang. Ünepa jam, tüo fifth generation jing fighter jet, hoklin, tüowa hanghi me yong advance she she ma, radar she inang, tüo telephone jing network tiklak kihpu, tüo tower me nyümpu kihpu, tüo kih me ngohnang radar-o, ülao country me peipu, hoklin hei ünyo, bomb kep peipu tüo kawe lak jingne lingpu toinan ngohnang. Tüo-e ülao hoklin fourth generation jing linpu peipu-a ngenang hinang, ngeyange tüo kawen oklak, teman-e shot me mong donglak jingne. Üwangne radar tüo pak peipu, ap pak peipu, he pak peipu she iklak, tüopa direction me hülan kilometer i phatpu-a shinne phatnang she, yong mei details information phaklak, üme jam no anti missile shepu tüo kep üne, yoi country te pei ha shepu hüke-e, ka ye tainang. Tüo tepu radar ngohnang. Tüo radar-o fifth generation jing tüo fighter jet ta yenge ok shinang, üno ka yewen ok shinang. Tüowa hangne she ma e lingpu. Tüo technology pa e lingpu, ipa, tüo iman ipu, stealth shinang, tüo kata yenge oklak, Üne pajam anu, tüo computer yange oklak, toinan hüke lingnang shenang. Sheyange, alau hoklin nan me, pum hai yongla e, ayang me sayang e punang, ayang me nek ka sayang sayang e, hüyang poi. Tüopa fifth generation jing fighter jet me, e ümong me kung e bawang e. Hangne me radar, e me e pai pu shing me ne she, ümong me, jawang e pulak, punang shenang. Sheyange, tüo ümong me hüke jawang e, yongla e hüke jawang pu te. Nen, weapon shenang. Üne pajam, tüo fifth generation jing tüo hoklen phatpu e, hok sound, ngawang pai noi, i machine ne nyai phatnang shenang. Ngawang pai hangke nyai phatpu she me, leppu ja me, yupi nokka hai, yupi nokka me, nyuong ja han tan ngohpu tüo e, yang mat soyang pai nak she sound ne taman ne ka thok sa chainang. Tüoke e, tüo pai noi, iman nyai phatpu, taman, yeshingpu lan ne shinglak jang nainang. Tüoke e, yong e phatnang shenang. Sheyange, tüo fifth generation jing fighter jet ngohpu e, kahtangnyu me, America, Russia, China, halan lem hai ngohnang. Hame, teyange nap lingne kung wange, pukka shepu e, India, Turkey, hüyange, South Korea, halan lem e, lingne kung wange, awo lalan ngohnang she ipu, hüke shingne tamnang. Nga shepu pa me, Kohima police lan ne, hatpa wok mong me, lekyang ja atha shelak, tüo mong me, mobile phone, mah tai ngohpu, üwe e kuhpu, üwe e lam me yeyang mahpu, tüo kahta tunpu, tunpu kuhpu hai ngohnang, hüke kuhpu jingne she, iman phone mahpu jam jam she, police station te, complaint ne mengpu jingne she, neng neng e yam me, track ne mengyange, tüo mobile me mu, aka, e am kanting me ngoh, tüo kanting yamlak hang ai, chang wanang location kepu, police lan ne shinglak, tüoke, mahpu jam jam me neng neng e, complaint ne mengpu jingne she, police station ne pa yang me teke she ipu jingne she, police lan yam tayange, hatpa wok mong me, lekyang ja atha mong me, mobile ta phai me tu ding wei she, tüoyange, yoi yoi, malik lan yak te, phaiyangke she ipu, Kohima police lan ne toi mei lingpu, hüke shingne tamnang. Wok shepu pa me, Chakhroma Youth Organization lan ne ipu e, iman ex-chairman, üne pajam present chairman, üne pajam anu head gaonbura. Tüolan lem te, Chakhroma ching shao me pu, tailak jingne sheyangke, iman-e, hang ai jap, iman ngao keng. Te yelokpu jingne she, Chakhroma Youth Organization lan ne, iman ching jangyangke. Hüke jangpu e, iman-e ching tai tüo sheyang wai te yetaipu sa a ngoi she ngohnang shenang. Tüo te Chakhroma Youth Organization lan ne ipu e, iman nyupa lan ne. Ye je ka me sokali te wang sem pha u jingne, sa ngoi she yak me yelakpu ngohnang. Me, yak me ma lakpu, Chakhroma ching shao ang tüoyange, tai tüo she iman she lem te ching jangpu, hüke shingne tamnang. Ngaolan nyit shupu pa me, Kuki Manipur me ngohpu Kuki lan ne ipu e, iman Thadou community, Thadou she manpu, tüo Konyak shepu kepu chat ja ngohnang, tüo community me pu, tüo pastor hai, yumnok weipa lan she ha, tüo yumnok weipa lan, pastor lem teng wei she hüke e, tuiyangke sheyangke hong ipu tan me, üne pajam, Kuki kahta lan 14 teng wei she pho angyang ngohnang shenang, tüo te justice phalak jingne. Tüolan pho yang phai lan tamlak jingne. Üne pajam anu, tüo kahta lem tuipu, yumnok weipa lan. Tüolan lem tuipu jingne she. Tüo sai sai phalak jingne she. Tüo te justice phalak jingne she. May ta pan nyi, hatüo le ta pan nyi, iman-e, tüo e ngai nyih ngohnang, ngai nyih iman-e, hüke e protest ne menge Chingyang noksao te, Chingyang lamkeng te üngwünne kemlak she, iman-e hüke ipu hüke shingne tamnang, teapu ngao halan.